Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei. Fakamua, kua fakailoa ai e Kapeneta foou he lilifu Palemia ko Dalton Tagelagi ke he aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Kua logona ai ko e Fakatufono kau fakalataha. Tolo atu ai e tau magafaoa, tau ekepule mo e tau kapitiga ke he omonuoaga he tau ikipule foou. Kua taute ai ki mua he lilifu Fakatonu Fono ko e lilifu ko Hima Douglas. Kua fakahigoa ai ko e Fakatufono kau fakalataha ha kua putoia ki loto ia tokoua e ikipule mai he Kapeneta fakamua, tokotaha mai he faahi ne fa mahani ke totoko atu ai ke he Fakatufono fakamua, mo e taha ekepule foou ki loto he Fono Ekepule. Ko e lilifu Palemia, Honourable Dalton Tagelagi, leveki atu a ia ke he faahi gahua State-Owned Enterprises, ti pihia foki mo e Central Agencies, mo e faahi gahua ke he tau motu mai fafo, Foreign Affairs. Ko e lilifu ikipule ko Crossley Tatui, ko ia e ikipule ke he faahi tanaki tupe, ti pihia mo e pataaga he tau faahi gahua Infrastructure. Ko e lilifu ikipule ko Mona Ainuu, ko ia e ikipule ke he pataaga he tau faahi gahua ke he tau koloa tufugatia, Natural Resources. Ko e ekepule foou, lilifu ikipule ko Sauni Togatule, ko ia ka leveki atu ai ke he pataaga he tau faahi gahua ma e tau tagata, Social Services. Haia e ha mutolu a tau ikipule foou, ke lata ai mo e Fakatufono nei, ko e Fakatufono ke 17 aki. Ko e tauteaga nei, tuga ni ne kitia mai e mutolu, nākai ko e tauteaga ke fakatautonu ha tagata. Ka ko e tauteaga ke lata mo e magahala, mo e fagahala kua hoko a tautolu ki ai. Ke fakaaoga he tau pulotu, fakaaoga he atuhau. Ke lagomatai mo e fakaholo ki mua e tau gahua ne kua leva e tātānaki mai he tautolu a tau tupuna. Ke fakaholo e vaka ki mua. Haia, kua kitia e mutolu e fifiliaga ia he ha mutolu a matua Palemia foou. Hanā i mua ha mutolu. Ha i ai e ha mutolu a tau fakatutalaaga. Ti fakaaue au kua talia, tuga ne ole atu he matua Palemia ki a lautolu, ke mahani he tau kotofa foaki. Ko e aho fakamua ne oti ai e omonuoaga he lilifu Palemia ko Dalton Tagelagi, ne talahau ai ke he BCN News e haana manako ke omoi e falu tau puhala fakatutala ai ke he tau fakaholoaga ne fakahigoa ko e Pacific Travel Bubble. Pete ni he foou agaia e haana Fakatufono, ka e talahau ai he Palemia ko Tagelagi, kua falu haana tau onoonoaga ke fakatutala ke he tau mena nei mo e takitaki he Fakatufono Niu Silani ke he tau magaaho i mua. Talahau a ia, liga mitaki ke onoono atu ke he tau matakavi i Niu Silani tuga a Kalasioti, ha ko e tau matakavi ia ne nonofo ai tokologa he tau tagata ne fai fenoga evaeva mai ke he motu. Ko e falu a tau onoonoaga ke he tau magaaho ka hafagi ai ke maeke e tau tagata fenoga evaeva ke o mai ki Niue. Pihia foki e tau manatu fakakite he pulotu ekekafo Niue, ko e taha he tau takitaki he aoga pulotu i Okalana. Pehē a Doctor Colin Tukuitonga, kua lata mooli ke fai tauteaga pehē nei, ke fakamahao ni ke he tau motu nei he Pasifika ne nākai moua ha tagata he gagao COVID-19, mo e motu nā ko Niu Silani. Pehē a ia kua lata tonu mo e tau motu ne fai fehagaiaga mo e motu ko Niu Silani, tuga a Niue, Atu Kuki Ailani, mo Tokelau. Pehē a ia kua fakakite he tau motu nei e ha lautolu a tau puipuiaga kua gahua, ti mitaki foki kua puipui ai mo e nākai hoko e gagao nei ke he tau motu ia. Ka e kua lauia lahi e tau faahi pisinisi he tau motu ikiiki pehē nei, ha kua lahi e falanaki he tau motu nei ke he faahi fenoga evaeva. Ko e mena ia kua lata ke liu fakaatā e tau fakaholoaga fenoga evaeva, ka e fai fafati e tau motu mo e tau numela tagata kua maeke ke o fenoga ai. Ko e okioki faahi tapu kua mole, aho Faiumu, ne fakamanatu ai e tuaga 50 e tau tau he tau fakaholoaga tau aho fakatātā he maaga ko Fineone Hakupu Atua. Fakahoko ai e ha lautolu a aho ke he fonua nā ko Tuatea. Pete ni he nākai fai magafaoa mo e tau kapitiga kua fenoga mai pauaki he tau motu kehe tuga fa mahani, ka e tokologa e tau tagata he motu ne kua hohoko atu ai ke fiafia auloa mo e fakaholoaga he maaga ha Hakupu Atua. Loga e tau kai kehekehe kua fakafua ai, pihia foki mo e falu a tau kai he fonua kua fakatātā ai mo e fakafua ai foki ki a lautolu kua hohoko atu ai ke he aho. Lalahi mo e loga e tau fuhi talo mo e tau kai he fonua, pihia foki e loga e tau uga kua fakafua ai. Tokologa e tau tagata kua o atu pauaki ke fakatau e tau kai nai ke lata ai mo e okioki faahi tapu. Tokologa foki e tau mamatua fifine kua o atu ai ke kitekite mo e fakatau e tau koloa lalaga he tau fifine he maaga ko Fineone, mua atu ke he tau pulou, kua loga mo e fulufuluola, ti pihia foki e falu a tau gahua lima he tau mamatua fifine. Kua hafagi ai he lilifu Palemia ko Dalton Tagelagi e fakamanatuaga he aho fakatātā ha Hakupu Atua ke 50 e tau tau. Taha foki e keke kua hehele pauaki ai ke fakamanatu e tuaga he 50 e tau tau he aho fakatātā he maaga. Hanei e falu a tau fakamatalaaga kua logona ki ai ke he magaaho he aho, kamata ai mo e ekepule foou he maaga ko e lilifu ko Richie Mautama. Kua fiafia lahi ni e tama Fineone Hakupu Atua, ha ko e aho fakatātā fakamua nei ne maeke ke fakalataha ki ai e Fakatufono foou he motu. Ko e Fakatufono foou, ti amaamanaki ke foou foki e tau puhala. Ko e fakavēaga ke he kau fakalataha, ti pihia foki mo e maaga ha tautolu ma Fineone Hakupu Atua. Tuku atu e tau fakaaue lahi mahaki ki a tautolu oti ko e tau tagata he maaga. Ha ko e ha mutolu a moua mai aga ke he fuata nai ke eke ai mo gutu vagahau ha mutolu ke he Fono Ekepule ke 17 aki he ha tautolu a motu ko Niue. Ko e tau kai ole ke he fakatufono. Toka atu e au ke fanafana mai e koe ki a au, ka e hifo au ke lalilali atu ke he ofisa. Ai fakamatala atu ke he pulagi ke he magaaho nei. Ko e foou, ko e kamata laia e tau gahua. Ka to lalilali atu ki ai he tau magaaho ne toe mai mua. Pehē atu au ma motu, ke he aho nei, to gahua fakamooli au, tuga ni mo e manako ha mutolu, ke tuku haaku higoa, ke lata ia mo e ha tautolu a kautū. Foou e tau mata ki loto he fakatufono, amaamanaki au ke foou foki mo e malolō a mautolu. Ka ko tautolu ni ke aalo auloa ha tautolu a vaka. Ko e heke noa a mautolu ka ha ke fohe. Ka ai aalo tautolu, ti ai o ki mua. Amaamanaki au ke aalo auloa e tautolu ha tautolu a vaka. Manatu foki au ke fakakite atu falu a manatu fakaaue ki a lautolu, mua atu ke he ha tautolu a matua Palemia, Sir Toke Talagi mo e haana fakatufono kua mole atu ki tua, ke he ha lautolu a tau gahua lalahi ne kua taute ke lata mo e ha tautolu a kautū. Amaamanaki foki a mautolu ke omoi ke he tau gahua ia. To lahi e fulufuluola ha mutolu e tau tagata Niue he kitekite atu ki ai. Fulufuluola ha ia. Kamata mai a mutolu ne ikiiki hoko atu ki a lautolu ne kua uluhina. Ti mahu ha ia. Monuina e motu ha tautolu. Monuina ha ia. Pehē e tau talahauaga. Nonofo ke kai taha mena muluhau. Nonofo ke kai taha mena muluhau. Ka e mui mai he tua ia. Kua molea e tau monuina ha tautolu. Molea. Ti molea. Ti kai fakalatalata, ti inu fakalatalata. Ha ko au foki amanaki ke Ikipule he Faahi Malolō Tino. Neke pehē a mutolu, o ke kai, kai, inu. Fiafia he onoono atu he tokologa. Ti matakutaku foki he manamanatu ko e leveki fēfē he fakatufono foou. Ha i ai e tau mohe miti. Ha i ai e tau onoonoaga. Ke fakatumau ke he mena ne manako oti a tautolu ki ai, Niue ke monuina. Amanaki au ke matutaki mo e fakalaulahi e monuina ia. Olioli a mutolu ma Hakupu mo e fiafia he aho nei. He kitia e fulufuluola he motu, kua tolo mai mo e kau fakalataha mai ke he aho ha mutolu. Ka ne mai maha fagi agaia ke o mai e tau tagata i fafo, ai iloa ko e fifiliga puke nā mo e malē nei. Ti nākai ni fiafia ha ko e kitia ko e tau tagata nonofo motu a nei, ne kua fakalataha mai ke he aho ha mutolu. Tau gahua he fakatufono foou, to iloa e mutolu he tau aho i mua. E taha e mena ne iloa lahi e au. Ko e tau tagata he tau maaga, ko e tau tagata ia ne lafilafi ke moua e tau tagata he motu. To onoono fakalahi e fakatufono ke lagomatai. Nākai ni ko e tau tufono he tau maaga, tau village councils. Ka e pihia e onoonoaga ke he tau ekepule he tau maaga. Ha kua lata tuai a lautolu ke fai fatifatiaga tupe ke lata ai mo e ha lautolu a tau puhala gahua ke fakalaulahi ha lautolu a tau maaga. Fakatolomaki atu ha lautolu a tau maaga. Mo e tāvili ai e tau tupe ke fakalaulahi aki e ha lautolu a tau maaga. Haia e onoono fakalahi ki ai. Ke he puhala, po ke hala vaka atu ki mua. Tokoono e tau pasese ne hohoko mai he vakalele he magaaho he aho nei, mo e o atu fakahako a lautolu ke he matakavi nā i Homofiti i Tamakautoga, ke nonofo kehe mai ke 14 e tau aho. Mau agaia e tau fakaholoaga ia he fakatufono, ato onoono atu ke he tau magaaho i mua. Ko lautolu e tau tagata toko 10 ne hohoko mai ai ki Niue he tau magaaho kua mole, ne nonofo kehe atu ai ke he matakavi nā i Matavai, ke ua e tau faahi tapu, kua o atu a lautolu ke he tau kaina he magaaho he aho i ne afi. Ko lautolu tokoono ne o mai ai ke he vakalele he magaaho he aho nei, ko e taha magafaoa liliu mai ke he motu, mo e taha tagata foki ne fina atu pauaki ai ke he tau magaaho kua mole, ha ko e tau hatakiaga he Faahi Malolō Tino kua maeke ai ke liu mai. Nonofo kehe ai a lautolu ke ua e faahi tapu, ato fakatoka mai ai ki fafo. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.